K'aleen taq was nuchaaq', nanuq'orik chi riij rujunk'amil i b'anaj pan Poqomchi' q'orb'al. Pan qaq'orb'al Poqomchi' wilik kijib' rujunmehq'iil i b'anaj: ik'inaq chik, yu'naak, xa yu'naak, iqal kab'iij. Xa re' la' chi peet ajwaal wach naqeht'aliim ruwii' k'achareel: hin, hat, re're', hoj, re' hat-taq, re' keh. Ru'uum noq re' wilih iruk'am qab'eeh. Chi rupaam i peet ch'uuq wilih naqaq'orik chi riij i b'anaj ik'inaq chik. Qilow ki'ib' rehtalil taqe b'anaj ruuk' k'o'nik eh k'uluj. Qakamanej wach i b'anaj k'o'nik: xink'o'nik, xatk'o'nik, ixk'o'nik, xojk'o'nik, xatk'o'nik taq, xik'o'nik. Yu'naak qilow rukojarik oon rukamanjik wach pan taq lok' q'orik: xink'o'nik wach jab', xatk'o'nik wach jab', xk'o'nik wach jab', xojk'o'nik wach jab', xatk'o'nik taq wach jab', xik'o'nik wach jab'. Yu'naak qilow rukab' ehtalil ruuk' i b'anaj k'uluj: xnuk'ul, xak'ul, xruk'ul, xqak'ul, xak'ul taq, xkik'ul. Yu'naak qilow rukojarik oon rukamanjik wach pan taq lok' q'orik: ixnuk'ul i tuut, xak'ul i tuut, ixruk'ul i tuut, xqak'ul i tuut, xak'ul taq i tuut, ixkik'ul i tuut. Qatijej taq tz'ihb' eh ilhujinik pan Poqomchi' q'orb'al. Qojq'oroq pan Poqomchi'.